Akut mi ørgwed mi dhø Cøl, wu madh wan kì ri nying wë Yëso. Wa døg en pwøj, kì wa døg kì yïddi kì dicyäng kì ørgwed mi dhø Cøl. O ba cyäng me myër car, ba Jwøk nyi wëgwa, kì pa kinni wa dïdwa. Dicyäng menani ba pwødh bøle kì kwøbb pwöny mi kwan cyäng. Cyäng gwøg bïj ba cyäng mi pwöny kì kwøbb kwan. O kwan ni mi ka cägwa kì dïddi kì kwan kì yuu me nyi kwøb kì dhø Cøl. Ba dicyäng wa ka i ryeew pwöny kì ri kwan cyäng. Kwan cyäng. Gï menani kì dhø bwöny, nying gø nyi cwøl á saa. Kì dhø Cøl, cwøl á kwan cyäng. En. Gïjø menani kì dhø Cøl, cwøl á kwan cyäng. Kwan cyäng. Kì dhø Cøl. Cøl, ga nyi kwän ka cyäng, ka kööb gen kinni tïb böö, kì tïb mwøl, ka kööb gen kinni tïbi ca cath. Tïbi ka cath en ba ngø cath. Cwøl á kwan cyäng. Da jammì ádäg. Menani, men-a thïn en. Menani, men-a thïn en. Cwøl á kì dhø Cøl, cwøl á opeli tïbi cyäng. Opeli tïbi cyäng. Menani ka wïnen, ka nyi cäg-a kenyani, nyi cäg-a kun. Ka wïnen, e ca cath, e ca cath, e ca cath. Ka wädhi kenyani, i 12, en a kääl tïbi cyäng 1. Men, en a cwøl á ba tïbi cyäng. Men, cwøl á tïbi cyäng. O men, en a ba kwan cyäng. Aköög kinni kwan cyäng 2, kinni kì yuu ácung, kì yuu ábëëd eni, ba kwani cyäng 2. Kì kenyani, men ba opel tïbi cyäng, men cunga keny ca be ba kwan cyäng 2. Anan, wi men. Kinni ágøgga kwani cyäng 2, kì tïbi cyäng pyär, wïj nøt. Ka wänni keny. Ley. Á men ngø ányig. Menani ányig di dyër. O menani ying piny. Ayøla tïbi cyäng wänn piny. Kì kenyani ba kwani cyäng 2 kì buud. Men nyi cwøl á ba buud. Buud kì dhø Cøl. Buud. Ayøla tïbi cyäng 30. Kinni ba adønga tïbi cyäng 5, ogøge kwani cyäng 3. Adønga tïbi cyäng kamni, kam 11 ge 12, kam 11 ge 12, ba tïbi cyäng 5. Kinni, agøg a kwani cyäng 3. Kwani cyäng 4. Kì kenyani, da møg a nyi gwed wa, a nyi lïngin, ge ba gwed kì dhø Inglith. Áryew, da ka yie ya mi nyi gwed gen. Nyi gwed kinni AM. O men a kyeli ba PM. AM men ni, men ba gwed kì dhø Inglith. Kì dhø Cøl, ka gwed kì dhø Cøl, ba cya ma. Cya ma. Kì dhø Cøl. Cya men ni, ma men wøng-a mwøl. O men ni wøng-a kwan cyäng. Men ni ba cya kì ba. Ba ki dhø Cøl. Men ba dhøg men a ngänyi yïn dhäni lidh. De dhø Cøl nyi gwed ni cyää tyel gwed. Cyää ki ma. Keløg-a cäg kì men ni, cïb kenni, ka wänhe kenyi ni, anan wa ceg-a wär, ka bëëni dyer wär cung, jammì bënn. Wiy men, kwan cäng men cingi, o cugø ki gwøg yi yïn ni jundin. Keny onenin. Ken ba ka cunge kenyi ni, ba dye wär. A ba dye cäng, ka cunge kenyi ni. Keløg ba wär, ka wänhe keny, ka cunge kenyi ni, ba dyer wär. A ba dye cäng, ka kwøbi kenni ba dye cäng, ba dye cäng. Anan, o cäge cädh. Cäge cädh. Amen ngø cädh kenyi ni? Men ni cwøl ba tïbi cäng. O kepe o tïbi cäng men ni cädh gen. Gen nyi wiya gïj men cwøl opel tïbi cäng. Opel tïbi cäng, en a bï cung. Ka winen, ka wänhe keny, o men nyigen. Men ni ka nyigen, ka nyigen, ka nyigen, ka nyigen, ka nyigen. Ka wänhe keny, o men lunye ki nyig. O men ni lunye ki nyig. Men ni en a cwøl a kwan cäng. En a cwøl a kwan cäng. Anan, keni awan kenyi ni, kwøb wa di? Kwan cäng 1. Kwan cäng 1 kì böör. Ka pödhi gøn. Dye cäng, cäng ka cunge kì mal. Keløg yath, yath nut, tïbi yath, ka be cäng cunga dye dyer, tïbi yath ca be yänga gwöm ka kaji gøn. Ka cäng ka cunge kì dye mal, anan yath men nyi muuj ki tïb, yath men nyi muuj ki tïb, ka cung cäng dye mal, tïbi gø ca yäng ri gøn, kaji gø kedi gøn. Cäng ka kedhe ca nyeg. Anan tïb ceg-a ngø, tïb ceg-a nyig ngø? Tïbi yath ca kedhe ca lunyo ki nyeg. Keløg ba cäng mwøl, keløg cäng kì mwøl. Tïb ba ryew, da tïb böör, da tïb mwøl ki dhø Cøl. Da tïb mwøl, o da tïb böör. Tïb mwøl ki tïb böör. Ka tule cäng mwøl. Ka tule cäng mwøl, anan gïj men ba dör, keløg ba dör mi kal, keløg ba ød, keløg ba yath, anan tïb men ni ca kedh ka wïj ngø? Ka wïj cäng böör. E tïb yath, a tïb ød, a tïb kal. Tïb men ni ceg-a kïdhe ngø? Ka wïj tung cäng böör. Anan, e cäng men ni kedhe ca cädh, e kedhe bï mal, e kedhe bï mal. Anan, tïb kedhe ca nying, ca nying, e nying e ngø? Gïj men a muuj o tïb, a muuj o tïb tïni. Gïti kenyo owädhø e tïbø, e bø keny me nyegen. Kenyo kadh, okadh gïn a kän ki tïb yi cäng. Anan, tïb meneni ca ree løg adø ngø? Tïm-a bëëde ba tïb mwøl atin. Anan cäng ca døg tungø ba böör. Ama cäng døg tung ni, anan tïb ceg-a ngø? Tïb ceg-a lunye ki dwøg wi tung, tung-a bëëde bang tïb ki mwøl atin. Meni nyudhi yïn kinni tïbe re welen, mwøl ki böör. A wel gø ri køn. En a kwøbe kinni tïbi ca cädh. Tïbi ca cädh. En a kääl ngø? Tïbi cäng. Tïbi cäng. Tïbi cäng. Kepa kinni cäng na yi gøn, a gøje yi gøn, gïn ni anan, gïn ni ngø a muje ngø ki tïb. Meneni cïb, eye, ngany wø mi, kepa dhøg Cøl ba dhøg ma mujø yi Jwøk. O ba gïj ma døj. Kinni, o yi ngïj yïn, ki kwøb, ki dhøg menani. Cwøl-a ngø? Kwan cäng. Kwan cäng. Kwan cäng. Men cwøl-a kwan cäng. Anan kwan cäng ba di? Kwan cäng a wädhi di? Yuu bï a kwan cäng ádi? Wø rwöm a kwan cäng ádi? Gwøg mi e orum e kwan cäng ádi? Wø cäg a kwan cäng ádi? Keløg yï pyëjø kinø kinni kwan cäng a wädhi ádi? Anan ni ca lïdhi kwan cäng mi, ci ka kwøb kinni kwan cäng a wädhi 10 ki tibi cäng 33. Opel tibi cäng be nyi kwøb, ama ca cath. Ka pyëj yïn keny-a di yïn anan, keny-a di yan en. Kwan cäng ba 10 ki tibi cäng 33 kì mwøl. Kì mwøl. Kì mwøl kwøb a di? Ca ma. Ca ma. Ca ma. Per gø teg, e dïd gen yi yïn, kipe kinni bene dïd. Man-a nud. Ayod yïn. Kinni tibi cäng. En a ba ryew, nyi cäg ka opel tibi cäng. Opeli tibi cäng. Opeli tibi cäng. Gwe. Opeli tibi cäng. Ryew gen tibi cäng. Ka tum gen ka bï 60. 60. Ka tum gen 60, en a käl ngø? Tibi cäng 1. Møgani, ka tum gen ki 60, ka wïnen, en a käl tibi cäng 1. Anan, tibi cäng møgani 1. Ka tum gen ki 60. En a käl kwan cäng 1. Kwan cäng 1. Kwan cäng 1 menani ka tum gen. Kwan cäng 1 menani ka tum gen ki 24. 24, en a käl cäng. En a käl ngø? A käl cäng. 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 En a käl ngø? A käl cäng. Ayod yïn. Ley. Opeli tibi cäng, opeli tibi cäng, ka tum gen ki 60, e ca cath, e ca cath, ka e tum ki 60. En a käl tibi cäng 1. Tibi cäng 1. Anan tibi cäng 1 menani ka tum gen ki 60. En a käl kwan cäng 1. Anan kwan cäng 1, ka tum gen ki 24. En a käl ngø? A käl cäng. En a käl cäng. Keløg yï dwaddi yod tha møgani, kì yij wäny. Kedhe yij wäny mi cäg. Yij wäny mi cäg. Keløg yï dwaddi lïdh kinni kwøb møg ge kääl-a keny-a ngø? Keløg yï dwaddi yod dyër mi gen ge kääl-a keny-a ngø? Óyod yïn kì yij wäny mi cäg gwed 1. Cäg rang kì kwan 1 gïti cøgøn. Gwed 1. Cäg rang kì kwan 1 gïti cøgøn. En oyudø rum mø kwan cäng. Ka köbbi kinni saa ba dhø bwöny. Ka köbbi kinni yuu bï e saa di? Anan, ka köbbi dhanhø. Yï pyëj dhanhø, yï ca pyëj kì yuu bï e saa di? Anan, yuu bï a saa di? Anan, saa di ba dhø bwöny. Yuu bï a saa di, a saa di menani ba dhø bwöny. De yuu bï a, kì kenyani, kwøb ba dhø Cøl bënn gøn. De saa, kì kenyani ba dhø bwöny. Anan, saa menani en owïn kinni yuu bï a kwan cäng ádi? Yuu bï a kwan cäng ádi? Kidi, dhanhø me go cuggi kwøb kinni, yuu bï a zaman men ngø? Anan, yuu bï a zaman men ngø? Yuu wan a zaman men ngø? Paden, anan, yuu wan a zaman men ngø? Yuu kedh a zaman men ngø? Kì kenyani. Yuu kedh a zaman men ngø? Yuu wan a zaman men ngø? Zaman kenyani ba ngø? Ba dhø bwöny. Kì kenyani, kipe o zaman wïl yïn. Da yïël aryø mø wïli. Dhø bwöny kääli wøg kì ri kwøb møgani. Yuu bï a zaman men ngø? Cuggi yï ki wïlø, kinni yuu bï a wang ngø? A yuu bï a bøl keny ngø? Alidhin, bene kwøbø ngø? Kwøbø kinni dhø Cøl. Dhø Cøl. Zaman ba dhø bwöny. Nyi cwøl a bøl a wang ngø? Yuu bï a bøl keny ngø? Keløg yï köbbe kwøb møg ge cwöb a wang ngø? Yï ba köbbe kinni, kwøb møgani cwöb a zaman men ngø? Ba kwøb yïn o. Kwøb møgani, gïj meni cwöb a wang ngø? Gïj meni ni a cwöb a bøl keny ngø? Bøl keny ngø? A wang ngø a cwöbø e gïnani? A wang ngø, a bøl keny ngø a wänhi yïn? Yï wänha bøl keny ngø? Anan yï dwa yod ngø? Yï dwa yod kwan cäng. Ka pëjji no. Ayod yïn? Ayod yïn? James Ayul. Ayod yïn? Møgø ni, møgø kømmi ya en, ge yod yïn. Yï dha men-a nud. Cäg wa møgø ni, døge ki lurø kì banga. Døgen ki lurø kì banga. Men ba kwani cäng. Kwani cäng. Nying gøn cwøl a kwani cäng. Anan, tyel gwed gøn ki dhø Cøl. Kwan cäng. Kwan cäng. Kwøb. Kwan cäng. Kwan cäng. Kwan cäng. Kwan cäng ki dhø Cøl. Kwan cäng. Tyel gwed gøn. Opel tibi cäng. Opel tibi cäng. Opel tibi cäng. Opel tibi cäng. Opel tibi cyäng, e yij gøn da 60. Ka løg cyängi men, cyängi cï bï keny. Yuu yiëgin, yuu yiëgin, ca yudi kì ri ör menani. Pöd men-a pödø, e pyëwí. Ca yudin, e ör. Ka løg cyängi cï bï pyëw thøø ca yudi kì kenyani. Anan, opeli tïbi cyäng, en e cath, en e cath, en e cath beny cung. Beny cung, opeli tïbi cyäng. Cyäng ba cung, ka cath en. Meni, cyäng menani, men-a cath en, en e ámuujø ki ngø, a di tïb. Keny-a bong tïb, ba keny-a bong gïï piny. Meni ódar, a bong yadh yij gøn, a bong yadh, a bong kït me bär kì ri yij gøn. Ódar ba kwöj, a nuti kì ri yij gøn. Anan ba ngø, a ngø göög. Bong yadh yij gøn, bong ød yij gøn, bong kït kì ri yij gøn. Ba kwöj kì bong lum kì kenyani thyew. Kì kenyani ca bëëd bong tïbi kì ri yij gøn. Ka bëën yi mal min. Anan, pøøl yäng piny, pøøl yäng piny, o cyäng ya mal, anan, piny ca gwøg ba dïng, men-a kwøb ba dïng, ba geng-a geng cyäng, e pøøl møg-a bï, anan, pøøl møg-a bï, ge muujø ki tïb. Ama pøøl møgani ge ca ceth, anan tïb ca ceth ge kyel. Ge ceth ka tïb gen. Ama ge geng gen. De dïdø ki kwøb gïn. Dïdø ki kwøb gøn. Opeli tïbi cyäng. Opeli tïbi cyäng ba cath. Tïbi cyäng. Tïbi cyäng. Tïbi cyäng. Gwed piny. Ka løg yïn nuti kenyani, gwed ki dhø Cøl. Gwed møgani ki dhø Cøl. Tyeli gwed møg dhø Cøl. Kì ri gïj menyi ni. Gïj men ba mi tyeli gwed ki dhø English. Ge ludi yod yan, de gø yod yan. De, ka løg yï dwaddi yod, tyeli gwed møgani, møg-a ba møg dhø Cøl. Yï ba gwøg cyäng. Cyäng. Nyi dwa gwed cyäng. Cyäng. Ama, ma, ha, menani. Ki kenyani. Ka yie bi, yï dwa cägø ki gwed. Yï dwa gwed keny-a gwedin gïn ca nenani. Men ca nenani. Menani ba dhø bwøny. Anan, ma men ba dhø bwøny, dwar-a løg ki dhø Cøl. A keny ngø løg en? A keny ngø løg en? Løg yan e kenyani, en onyudh yan, en okïdhi yan, dhøg men-a dwaddi yan, kin. Agøgø ba ngø, ba dhøn English. Path en, agøgø ba dhøn English. Anan yie dwaddi kääl, yie dwa gwed cyäng. Anan cyäng, ka gwed cyä, anan yie dwa gwed aa. Aa gwed a di? Ka cungø men. Leydhi keny. Ka cungø men. Ya cinga cungan kì yie aa, anan ya nenge ki tyel gwed me ba bï däg. Ka jin møgani ba aa, en kenyani. Yala, aa, meni a wïj gø di cunya aryew. O cinga ting yan, o ya kedha, ba ngwen ngø. Ya kïdhi kenyani. Anan, aa, kääl en. O ya ga e na ki ga. Cäng. Gwed cäng. Gwed cäng. Yïdh-a men nuti yan. Keløg a kwøbb-a ólïng yïn. Gwed cäng. Nuti ko kwan cäng. Anan cäng kere gø gwed. Cäng. Da cyäng, u da cäng. Á ngø bän kì kam gwed mø cyäng, kì cäng. Tibi cäng. Kwøb. Tibi cäng. Kwan cäng. Kwan cäng. Kwan cäng. Men-a kwøb-a tïni kì ba ngø, ba de. Anan. Ngwen gen. Ba ngø? Ba ngø kwøb-a, ka köög kwan cäng, ka wäth gen i 24. Kääl-a ngø? Kääl-a cyäng. Cyäng. Kääl-a ngø? Cyäng. Abïj. Ayøl-a, a yï gwed. Gwed yïn-a keløg-a møl, gwed yïn-a cyä, ge ki ma. Keløg-a bør, gwed yïn-a cyä, cyä ge ki ngø, ge ki ba. Ba men wøng-a bør. O ma wøng-a møl. Møg ni ápadh ki ji. Wa ka dwa e ywan. Tyel gwed møg kwan cäng, ayod yïn. Ba tyel gwed adi? O pel tibi cäng. E yï gøn. Kwan gø ba di? O tibi cäng. E yï gøn da di? O kwan cäng 1 e yï gø da tibi cäng adi? O tibi cäng 1 e yï gø da o pel tibi cäng adi? Men bene dhøg. Men bene dhøg. Kì wi tung mi ngø? Wi tung mi kwan cäng. Wi wøg yan keni. Meneni, wøg ken ba de dier. Anan, de dier meneni, møg-a men nyi cag, o kenyini. Kenyini. Ka bëëni i pwönyi mi dhø Cøl ki wëd tung. Wi tungni. Wi tungni. Bud men. O cuggi bëëd kinni, ba wang cyäng mwøl, a wang cyäng bø. Keløg cyäng tuul a keny, cyäng ka tuul e kì kenyini. Cyäng a tuul keny. Meni nyodh a kinni, keløg da yadh me nuti kenyini. Da yadh me nuti keny, a da ød me nuti kenyini, a da kït me bär me nuti kenyini. Gïn a nudd a ba gïï piny me bär. Keløg a ba byël. Anan, tïbi mi gø ca gwäjji gwäjji kun ngø, gwäjji kun. Men ba wïtung, ca gø ba wïtung cyäng. Wang cyäng mwøl. Ka kedhen, ka dwøg-a tung e cyäng. Ka wänhi tung, en a käl ngø, anan, cyäng ka be but. Cøl, yie da wäd tung ángwen. Da wang wut, da wang urlwal, da wang cyäng mwøl, da wang cyäng bø. Wäd tung ni gen ángwen, gen a nudd kì yie gen ángwen. Anan, wa nuddi ngø, e kwan cyäng. Wa nuddi kwan cyäng. Men, kì kenyani, ba 12, o kì piny kì kenyani, ba ábïkyel. Anan, atini gïj men nyi ceg ka ngø, men nyi ceg ka ngø, opeli tïbi cyäng. Opeli tïbi cyäng. Opeli tïbi cyäng menani, ka cunge kì mal kenyani. Anan ya kenyani. Cunga mal. Ka cege kì nyig. Ca win. Ca win. Ca win. Ka wänhi keny. Atume ka ngø, ka ábïkyel. Atume ki 12. Ka wänhi kenyani, keløg ri gøn owil, owänh yi gï cädh mi gøn. Keløg ri gøn e ka cädh en, ama ben cung, ka wänhi keny, ka wang e pädhi gø ying kenyani. Meni wang kinni, agø ki opel tïbi cyäng 30. Agø ko opel tïbi cyäng 30. Ka wiy menani, bëëde kinni, cïbe kinni bene ngø, men ma kwan cyäng. O men, a kømmi bëëde bär, kì bøl men. Men mene kwan ceng, wa dwøgi møg-a tïni kedi. Yie lwedde døge ki døge lor ki pekini, oyud yin, kanyini, akyel, aryew, adäg, angwen, abij, abikyel, abiryew, abidäg. Kanyini ba abingwen. Kany ba 10. Kany ba 11. Anan, yie da jamm-a adäg, møg-a ceth, menani en a ceth, en a wer men. Menani ka wer gø ri gøn. Ka nyig en, en olum en ki wir, olum en ki nyig kekej gøn. Yin, dhanhø bene gøn, yïgø da ki cyäng. Kwan cyäng mi gøn, men-a mëggi Jwøk, ba 24. Men ba men-a mëggi yïn. Yïn yøl dhanhø. Anan, en okääl kwøbb-a päg. Opang yïn kì dïngø e møgani. Keløg gïj menani ba wør yïn, yï kwïj päg. Kadhwa keløg menani ba wør yïn. Kì rijji wänyi. Da ji me nud anan, kwøbb-a kwan cäng ge ba rømø gen, de yieb wänyi mi, wänyi kwërø mi yieb. Kì yij, Matthew gwed 9, kwan 14. Kwan 14. Yieb wänyi ni köbb-a di kenyani. Matthew gwed 9, kwan 14. Kenyani ka jøg bang Jøn, jalij jwagø, bï yï yie, ka ge okööbø kinni. Lïng møgani, ka jøg bang Jøn, jalij jwagø, bï yï yie, ka ge okööbø kinni: A kipe ngø a nyi thum wøn? A kipe ngø a nyi thum wøn? Wø ki jøg Peresi, de jøg bangí ba nyi thumø. Anan, ni mi ka kööbø, kere kwøbb-a saa átïn, kinni yï óbï-a saa di, kinni saa ba dhø bwöny, anan, thum, kì kenyani, kì kenyani, ki dhø cøl, cwøl-a ba twöni rek. Twöni rek. A twöni røw. Thum ba thum a nyi thum. Kì kenyani, kwan cäng kì yij wänyi. Matthew gwed 9. Gwed 9. Kwan 14. Da ji, kì kenyani, kì yij wänyi Matthew menani, ma nyi twöni ri gen, o jini ge ba møg, ba ji, me ba jøg bang Jøn. Anan, twöni røw mi gen, kwan cäng mø gen, gï-a muj gen. En a gï-a muj gen. Wud ákääl, ámëgge men ngø? Ámëgge Yëso. De ji møgani ba ngø? Kere kuj wøw mi gen, kwan cäng mø gen ngø? Ámuj gen. Døg yij wänyi ni. Døg yij wänyi menani oyud yïn. Kany-a oyudø yïn kì yij wänyi men-a kööb, kì saa, saa mene ni en owil yin. Kì nyo beni yï kööb, e yï kööb ka dhanhø, ka nying saa bï e mal kì bang døggi, ngïjri, kipe kwøbbi okïji wäg kì ri lebi, kipe ba dhø bwöny, e saa ba dhø bwöny. Keløg nyi kwøbbi ka dini lithyew. Ngïjri, kïji wäg. O yï nyi kööbø, ki ngø kwøbbi ki dhø cøl. Da ka cøgi ki kwän, meni ni. Ki tïr-a gwed gïn møgi kølli dwa gwed nying win mi, anan, ni mi 10 atin. 10 a gwed a ákyel, i keny, o meni ni nyi cwøl ki dhø cøl a bøgøn. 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 Kwan kwän, ka cøgi cøl ki kwän, ge nyi cøgi kwän ka bøgøn. Gïti cøggøn bøgøn. Bene yïëthi kwän. Kwän nyi cøg ka bøgøn, me cøggøn bøgøn. Nyi cunga kenyi cung yin, de cøg ka bøgøn, cøg kwän bøgøn. Ni mi ka köbbi Yëso kinni yïëy møg-a ying wädhi wun, kwan gen ngänyø yi wïy wun. Anan, kì kenyi ni jwøk en a ngänyi kwan yïëy møg-a wïj dhanhø. A köbbi jwøk kì kwøbbi kwän. Kinni nywøli ge óbëëd e kwan gen na a yij men-a ying thang gad. Meni ba kwän. Kwan kyel møg-a ying mal. Yïge da nying gen yi jwøk. Meni köbbi a yi kwøbbi kwän. Anan, ji møgø ni, møg-a kwøb ya en. Kwani cäng møg gen. Kwani cäng møg gen. En a ber gøn. A kääl-a møgani, kinni yïn kwani cäng mi, kwani cäng men-a mëggi ni jwøk. Á ngø nyi gwøg yïn kì bër gøn? Ya käbbø ki kwan cäng 47, mere 48, tibi cäng 48 a kwan yan kì pwöny menani. Ba ngø adïdi yïn? Ba ngø adïdi yïn kì kenyani? Da mwøl, á ngø bï bang mwøl, dicäng, ka bëën dicäng, bör, ka bëën bör, wär. Odøge døg mwøl kinøw. Á ngø ceth, wa ceg-a kì mwøl, mwøl wa kedhe dicäng, dicäng wa kedhen bör, bör wa kedhen wär. Wär wa dwøge ngø, wa dwøge mwøl, mwøl kinøw. Ba ngø, a wiy a käl wa, ba cäng. En a jyäg. A kö a nëng, cäng mene ni, yöö men-a göög en, en o yode kinni, byël men-a pidh, ámag-a cäng ádï. Kipe, kwan mi gøn, kääl-a yi cäng. Ama cäng en a nyi nyuudh kinni agöög ámägi kam ngø yïn thyew. Cäng men-a nudd-a mal nan. En a nyuudh ki bere run møgi. Kipe en a rig-a kääl-a kwän. En a rig-a kääl-a kwän. En a rig-a kääl-a kwän. Gïti keny-a kööb yïn kinni runi áwädhi e kïdh. Kì 12 mø agwedø kì wänyi kwër. Ceg-a ngø, ceg-a opel tibi cäng. Dhøge ba døøj, omar yïn. Keløg omar yïn, kööbe ki gøn. Ngïjri ki kïj, møg-a ba dhøg møg-a kyel, ka bëëd yï kööbe ka ji. Ni mi keløg yï ba jal pwöny, me yï ngør gwed, yï ba ócol, e yï ngør gwed, kenyi yï ngör gwed, wør gwed menani, path dhøg cøl a pwönyø kenyini. Á ngø nyi gwøg yïn, men-a ba dhøg cøl mi nyi ci ka yï wöm, o yï kööb ki dhøg, men-a ba yïëy, a pwönyø, o thøn møg-a pwönyø kì wør gwed. O ka wäni kal, yï dwaddi lunyø ki gwøg ki, yï dwaddi lunyø bënni ki bëëdø yï kì yi kal. Kinni, men-a ba dhøg, a path dhøg gøl, a nyi kööbø kì gøli, dhøngani dwaddi cungø kì yï, kinni yij gøla kì kenyini. Ba dhøg mia yan a ócol, yan a nya cøl. Dhøg-a en a kööbø kì yi kal kenyini. Dhøngani wël møg-a bï, e ge ba wëli, e ge ba cøl. Yï dwaddi kwøb ki gen ceth, ngïjri ki kwøb ki dhøg cøl ki gen. Ka wäj wun, wäj wun ki dhøg cøl. Ka wöör wun, wöör wun ki dhøg cøl. Ka bënn wu dwa bënn me kwøb-a ki jwøk, kì ri wu bï-a bøli jwøk. Kööb wun ki jwøk ki dhøg cøl. Menani óngïj-a lebi, kipe kinni odhøgi kur yïn, o yï bëëd yïëng yij ngäny wøw kinni, adhøng ngø a path dhøgi. O jammì møg-a kwöji thyew ki kwøbbø ki dhøg cøl, o yïddi ki yöö me yab gen yi yïn, me dïddi gen yi yïn. Meni midan. Midan ki dhøg cøl cwøl-a dithwør. Cwøl-a dithwør. Dithwør. Wø wum dithwør. Meni wøng kinni, wø wum dithwør, keny-a nyi cugø yay. Keny-a nyi cwøl-a ba dithwør. Anan dithwør menani olunyi bënn kì ri kwøb-a nying møg-a kyel, keløg da jammì møg-a kyel. Da keny-a nyi mag yïëdh, keny-a nyi pëggi piny yïëdh mal. Keny-a nyi pëggi piny kì yïëdh mal. Cwøl-a ngø ki dhøg cøl? Cwøl-a dithwør yïëdh mal. Dithwør yïëdh mal, ki dhøg cøl. Gïth jwøk bëëd gø wun, per wu tegø kì yï wan, o wu marø yï wan, o wu dwa lidh wun, e wu rangø ki wänyi kwërø ki dhøg cøl, e wu pwönyø. Nywøl wun ki dhøg cøl, wu dwa lidh wun e wu gwëëd ki dhøg cøl. E wu wörø ki dhøg cøl. E wu lïngø ki dhøg cøl. Bene gïjø men-a kömi köddi wan kinni wänyi kwër menani. Agwed ki dhøg cøl. Wänyi ni en a ba gyëdh ki ber dhøg mie. Wänyi ni en okur dhøg cøl. De wa bënn wa dwa gwøg ki ber dhøg menani. Keløg yï ba dha meny ki wör, wör møg-a wör yïn, mi ge bëëd ba wör møg a dïddi ngan a kyelø ki dhøg, kì bang wör møg-a wör yïn. Ka wör yïn, kïje, dhøg møg-a kyel wøg. Wör ceth yï ba ócöl, wör ceth yï ba nya cøl, kì wör møg-a wör yïn. Dhøg me pep, ko kïdhi yïn, e wör møg-a wör yïn. Wör ki dhøg cøl. Ngan-a odïddi wör ni, wiy gø odïdden ceth, e ba gø odïdden, e ba wör mi dhøg cøl. Amen.